大家平安, djavadjavai tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Ipisiu. Imaza i tua 6 a sulatjan, imaza i tua 10 a kayan, patje 24 a kayan. Izua nan a velivelilan a ku kai. Kirangezu tua napenaramu a picul nua tja Malailai, sa nu kana pupicul. Iravan a sinipapiravan nua Cemas tjanumun a turivecan a penuljat. Ulja mun a nasekakezeng a paeses tua ligilan nua akuma. Ayatua aicu a tja kici'ician inika caucau. Mavan azua pinaka valavalavak, azua pinaka pupicupicul, azua pinaka malailai nu sa selemaleman a i kacauan, azua nakuyakuya a vavak a maka kalevelevan. Manasika, iravan azua sinipapiravan nua Cemas a turivecan a penuljat. Nu madjalun anga nakuyakuya a qadaw, ki mun a makaya paecusen anga a ki'eci, sa nu papuljat tua nu picul, sa nu kana sekakezeng a malingdjelj. Manasika kana padjelu, paredredan azua namasan paredrede a kaulidan a tulu. Kipaseleman azua namasan sipaseleselem tua varung a nanguanguaq. Au satjukapu a nu temaucikel a palaulaut tua napakalevaleva a kai a patjara a madjadjaludjalu, kacu a palaulaut tazua namasan a elat a saluan tua Cemas. Ki mun a makaya a muvu tua sinipana ni Satan a sapuy a penuljat. Au tavelaku sa nu tjalupunan azua a namasan tjalupung a paseling. Sa nu alapin azua na nua tjaljaparavacan a vavak a tjakit a mavan a kai nua Cemas. Kipasavidu tua inuli katua nu kiaung. Inulinuliyu a pakatua tjaljaparavacan a vavak a palaulaut. Kana pacekedu, maya masupil, maya papusekezan a pazekatj a inuli tua marka sinzia a mapuljat. Inulian aken uta, ulja ken a papucauani tua uri ku siaivu a kai, nu uri ivu aken, ulja neka nu ku rekutjan a temaucikel tua sinizazaaw a napenakalevaleva a kai. Kumalji ta inadayan aken tua kicikicik, namasan rukitavalivalit aken sakamaya a temaucikel taicu a napenakalevaleva a kai. Inulinulian aken, ulja inika aken a na pararukutjan a kipusengsengan tua temaucikel. Azua ku sinikiljivak a ku sinan vetjek a ti Tukikus a kisamulamula aravac a sasekauljan nua tja Malailai. Uri pasemalavan mun nimadju tua nu sikeljangan tua patjara tiaken a penuljat tua kemudakuda ken. Uri ku pasa tjanumun a semekaulj timadju tua nu sikeljangan tua patjara tiamen, ulja mun a na pupicul. Ulja sinipakizang tjanumun a maravetjevetjek nu tja Kama katua Malailaing a ti Yisu Kiristu a sulivatan a kiljivak katua saluan. Ulja pinakizang tua napakisumalji a paseling nuazua inika maumaumalj a kiljivak tua tja Malailaing a ti Yisu Kiristu a caucau a mapuljat. Aicu kai na Cemas sinivecik imaza i tua 以弗所書6章10節到24節，誰要穿上全副軍裝？誰要穿上全副軍裝？Sinaya tjanuitjen, saka pasemalamalaw a Cemas tjanuitjen. Iravan aza sinipapirava nua Cemas tjanumun a turivecan a penuljat, sinaya tjanuitjen. Tima ru iravan, tima za ru sinipapirava a tjanuitjen nua Cemas aicu a turivecan nu aya, titjen a sipasemalamalaw, lja tjen a na inulinuli, lja tjen a na kikakezeng, lja tjen a pupicul, maya malupi, maya maluka, ayaya tjanuitjen a mapuljat, lja tjen a na kipapaulingaw a palalaut, sa tjen a na irava tua mana pinapirava nua Cemas a turivecan, saka namakaya tjen a na pupicul, aya ken a pasemalaw tjanuitjen a mapuljat. Saka aicu a tja sikinemnem tucu a kinaqadavan, 我如何理解全副的軍裝？我如何和教會的兄弟姐妹一起穿上這個軍裝？ Sinaya tjanuitjen, sa tja kinemenemaw, sa tja kinemenemaw aicu a linutjan a kai nua Cemas, lja tjen a na tja pupulingaw, aya ken a pasemalaw, saka kainuli. 賞賜全副軍裝的上帝，當我們面對社會上的邪惡，求你讓我們站立得穩，給我們有勇氣說出該說的話，使我們大膽傳講福音的奧秘。 奉主耶穌的名求，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a na sulivat, lja tjen a na kinizang nua Cemas, lja tjen a na kidjadjadjalan tua tja Cemas a palalaut, sianga tucu a kinaqadavan, lja tjen a na sulivat, 大家平安。